Kas sta ast? Adder sta ast tīgeli. Kas stwi ast? Pirstini. Lānksta. Drukteīns ast drukts. Stwi tīgelis ast ikāigi piramīdi. As mēri tēt. Wīna laīwai skrāida kīrsa drukteīnan. Spārts galīms dāngs ast šandēinan. Eraīnan akismirkinsnan swāikstan kitawīdinis. Ka dabber widāimai tēt. Stabīngis pints wedda tālis ainuntkwēi per stan drukteīnan. Mēstas zeīds. Sen welosipēdans. Gatwi ēit prei mēstas zeīdan. Stwi ast zeīds.